Ithumwui destiny hi mi kateina singhaowa. Unless you control your destiny, ithum ningchāng chi kaphaning mungshunglāk mara. Ina hiya kasāngaida lei, kha ithumwui destiny mi kateina singtit haomo. Chieina ithumwui destiny ithumla tang singki kaji lei. Chi maningakha ithum hi reisang sāhaora. Ojā, ara politics pānghaosa. Chieina akhava, na India wui top civil service li khayākha lāngaina retirement tālaga, na kathāda nana politics li ungzangngai haokhala as an MLA? Khula shilāk eina iwui theikhui thākha from 1990s. Spirit of accommodation chi arui maleithura. Chi maleithura. Atam akhali Ojā Rashangna CM sālaga ali topple sāhaowa. Speaker Nipamchana yang CM sāhaowa. Ojā Peter Chiphang, Manipurwui first IPS na. One of the most articulate IPS officer with a, you know, outstanding track record. Ali DGP masāngasakmana. Ali supersede sāhaowa, junior na. Manipurnaowui ngachaili first Government of India wui secretary Ameising Luikham te. Ana Chief Secretary sāngailāk kajina. Kha ali 3 years junior Nabakishore da ana supersede sāngasakhaowa. Chieina 2014 li Manipurwui senior most IAS ina sāsai. Kala iwui track record thāda khamathā mi maleimana, i langsom ningmana. Ilila iwui junior pāli supersede sāngasakhaowa. Chithākha kathāda ithum kasā yangpamsila. Spirit of accommodation maleilākthura. CM la masāngasangngai. Chief Secretary la masāngasangngai. DGP la masāngasangngai. Qualify sāsālala deserving sā masāngasangngai. Kathāda ithum kasāda pamchangsi khala kaji hi ina nathumli chi question sāngaina. Laga arui Ojā, matailāk eina shongfa va hi Ukhrul du, Imphalwui shongfa matailāk eina makukup main maram reason hi khina khala? I kachangkhatta contractor wui kashoida. Oh. Time, ashina unglaga zingkum akhamang mili fulu, 11 months. May 2025 li kupra da promise sāda leiwo. 25. Kaja, hiwui khuilāk shi kaja kha, Varaha kajiwui company wui aming khuilaga, arui Meiteinaowui company na sāda khalei da ve. Maitram da. Maitram da. Lamshangwui company na. Oh, teolāk oh, hai oh. Maitram company. Okay. Ashina kasāna. Chieina Maitram la resources la maleimana. Machinery la maleimana. Experience la maleimana. Chieina upai maleimada ashina mi 40 li subcontract mina. Meitei maku, Tangkhul maku, 40 contractors, subcontractor. Only 31 kilometer. Yaingangpokpi to Finch Corner hi only 31 kilometer da. Yes. Hiwui sanction amount hi very liberal, I should say. 400 crore na. Oh. 400 crore chili sārok kasāwui mangla 250 crore. 150 crore na land compensation. Chieina land compensation na kachungkha mira. Arui 250 crore chi 31 kilometer na ngayar yangra. Chithākha teomeikapta 8 crore per kilometer da, 8 crore. Khivang muk per thu pheisā chi a mida leili. Hi subcontractor bingna resources la malei, experience la malei, machinery malei, kathāda ot sāpaiura. National Highway va apāng eina masāpaimana. It has to be all mechanized. Preparation, ya. Na IAS kathā hi preparation kathāda sākhala? Kha IAS wui question hiva, they can ask you question anything under the sun. PMO nala Puducherry wui Lieutenant Governor sāvaida iwui file process sāmisāda. Chithākha ina Puducherry li ot vāsāda Tangkhulli kathāda ngachonmiura. Chieina thākha Ojā, arui nana machukda khalei, nana hāngda khalei chi, nana civil servant akha sāda leilaga or secretary akha sāda leilaga masākharar chi MLA hi ungsālaga sāmingai jili. Thāda na arui MLA ungzang kaji eina reality li kathāda leisākhala? Aja na MLA kāda khalei hi, nana IAS officer sāda leilaga, pheisā lan kachungkha kazip sangsā haida, nawui shimkhur china ngarā mi kachungkha haida, pheisāwui pangshap eina kakā ka, maningakha 44 AC constituency wui mibing hina nali leishida katom kakā. Arui nana MLA zingkum khani tangkhai shikhane, nawui term hithāda khi kasā kahai ya. Ara hili voters bing jaorali village village li leida khalei athumbingnala expectation akha leidala, na MLA sāthuida. Marakhali athumwui hi nana fulfill sākhami leira. Marakhali nana fulfill masākhamila leida leira. Na hi kathāda tackle sāda lei khala nawui ningli kathāda shānkhui kathā khala hi matangli kahāngmi jo. Ina athumli hāngai, ina election khanganing hiva, lui khavānaobingli, makathubingli protection mikhavai, defense sākhavai, i nathumwui chara mi mikhavai kakāne da ina hāngaira. Kha aja rāshungda Manipur government na ithumli khikhala facilitate masāmane. Ithumwui destiny hi mina singhaowa kajida lei yang. Chithākha ara khanuithot shokrāda khalei ithumbingna, khanuithot mang majila ithum Naga, Tangkhul Naga, Ashangva kasāda ot kathāda sākaphāra khala. Nawui views thāda nawui kaphaning eina kahāngmi jo. Leishiya Tangkhulnaobing, ajiwui chānphei hili khayāshi khangayiya, aja 44 AC wui MLA Ojā Ramwui vā. A hi Delhi li kālaga, awui kasaka ot akhawui vang kālaga, atam kashina kasang phang hili, Ojā iwui chānphei hili nana kharāng ngarummilaga, nana 44 AC wui MLA akha sāda, chili ot sāda khaleiwui ringkashi ringkaphā, kala chili zanglaga reality eina machuk kasā ngatei kasā, kala MLA akhawui mirin hiwui khararchanli kha pheng ngarumsa chili Ojāna mathān tutu mayāmilaga, chowa tao sālāksa choda hikathā atam khuimi vang, Ojāna nali kachangkhat ningshi ringphālei. Thāda iwui chānphei hili thāda rāzangmi chiwui vang. Ojā iniwui viewers bing vang. Kala iniwui viewers bing hi khanuithot youths kachungkha yangda leiwa. Chieina hiwui vang, mang na IAS kathā hi preparation kathāda sākhala, chiwui matangli kashina kahāngmilu jo. Ya, rimeikapta ningshilāk haira, ita Kahorngam, Advocate Kahorngam, kala Tuireising. Nanina ili invite sākhami vang ningshilāk haira. Arui, hithāda chānsang phangki theilaga, iva vang kulak khamai da khui. IAS kathā hi, the basic requirement, fundamental requirement va, one should know how to speak English and how to write English. China basic requirement. Graduate akhana English matuitheihaowa, English pātheikha, the next step chiva na kayākha hotnakhala chi tungli leida. Kha IAS wui question hiva, they can ask you question anything under the sun jang. Chieina nava all the expected question chi prepare sāphalungra. Chieina teomeikapta zingkum akhava tangkhaiva prepare sāra. One whole year IAS syllabus hi cover sāki kajina da. Lairik, chapter avali lairik mati phangā pāra. Chithākha hiva kachāng tharuk shinili kuppai maningmana. Yes. One whole year kazanga. Arui preparation hi. China general preparation hi. Chieina naodava lairik katonga chi revise sāpai maningthu kada register exercise book akhali for every possible topic chi point bing chi page avāvā eina kapitao kajina point bing chi. Chieina IAS exam rāra kaja atamli 6 months beforehand, nava textbook bing chi kapā atam leila, nana note sākahai chimang pāluira da. Laga you close your eyes jang, laga na thāda ningli expected question chi thāda na chungchilu. Laga nana note sākahai chi thāda at least for every topic, for every chapter, point mati phangā chi phaningunghaiakha, you will be able to expand. Okay. You will be able to answer any question you can tackle. Okay. Chithāda i preparation sāya. Okay. Atam mahāngrarmana, teomeikapta thāda 12 hours per day va mida leira. Chi atam tharan yo? Mai, except khikha phakazā kathā, chikathā maningla, khikha ngathor point thuila ngayā vāshungda prepare sāki kajina. Okay, okay, okay. Sāki kajina. Ojā ara politics pāunghaosa. Chieina akhava na India wui top civil service li khayākha lāk eina retirement tālaga, na kathāda nana politics li ungzangngai khala as an MLA. Hithāda mi kachungkhana la nali ngahānngaida leira kha, nali rālaga marāngahānpaithuda makhangahāna leida leira. Chieina hiwui matang hi nana kha hāngmilu jo. IAS hina cream of the service chi. Kha ina IAS li zingkum 35 years ot sālaga, ina sāmi khangai tarākha ningli chum chi, kha masāmirarmana. Mai ina PWD wui, DC Ukhrul sāda leilaga, DC akha power chi chaleilaga, kashap eina tangda i Tangkhulli kha katonga cover sākhavai sāi. Kala government migung scheme chi kha kachida vāpeikhavai sāi. Iwui IAS career li one of the most satisfying period ni. DC kasā hi chang. Kha limitation lei. Ina kha kachida mangachonmirarmana. Chiwui thili, lam hailāk eina i 2008 to 14 hi 6 years. I commissioner, later on principal secretary works, kala medical la singsāi. Chi atamli ina kashap eina tangda Manipur wui important sālāk kahai, critical sālāk kahai shongfabing chi ina National Highway upgrade sāmi. Tharukna, kaphungwui district li akha rip, tampakli akha da chang. Okay. Chieina Ukhrul wui shongfa hi Tatupi to Tengnoupal, via Taloi, Ukhrul, Phungyar, Kasom Khullen, National Highway sāmi. Khiwuivang khala jilaga, Imphal to Ukhrul to Kohima hiva via Imphal tai kajiva kui jin da, circular sālāk jin da, shongfa chi. Chieina Ukhrul to Tatupi sāi kaji shortcut ni. It is very critical for us, dang. Chi ina rimeikapta chi National Highway sāmi. Chili lāngda ina tarākha masāmirarmana. Ina NEC secretary kum mati sāi 2015 to i 20 li superintendent sāhaowa. Chili ina kashap eina tangda Ukhrulli thāda permanent asset kathā singkhavai sāi. For example, Khushimla Market, chi atamli ava market maleithuakmana. Chieina youth bingli training mikhavai, Venu Bazar li incubation center da ina, da 14 crore sanction sāi, kha naoda lam chi teonaida 13 crore eina athumna suitāmikahaina. Kha chila contractor bingna, Meitei contractor bing makupmila pamhao. Kachangkhatta chi Guwahati wui Indian Institute of Entrepreneurship, IIE na kachāng kachida unglaga training ungmiki kajina, Tangkhul youth bingli. Kachon hi kathāda silk eina sāra, ithum kashan hi kathāda skirt onra, ithumwui Tangkhul kachon eina, ithumwui curtain kathā, bed cover kathā sākhuira, kala yaronao ngalānaobingna sināwui chā, jewellery kathāda sāra kajiwui training ungmichingki kajida, kha building hi kakup mang vāthu. Chieina ina arui khikha Bamboo, Cane and Bamboo Training Institute lingkami, VVT center li chang. Chithāda ina kashap eina hotnai kha as an IAS officer, limitation tarākha lei. Okay. Chieina ina sāmi khangai chi makuprarla ila retire sāra, sāra thao. 35 years ot sālaga chang. Yes, yes. Chithāda i 2020 February li superannuated sālaga Delhi li ili otpam post retirement milapai da i Delhi li kai. Chili ili PMO nala Puducherry wui Lieutenant Governor sākhavai da iwui file process sāmi sāda. Chithāda chang. Puducherry wui, ya? Puducherry Lieutenant Governor sākhavai. Okay, iwui okay. Ning PMO vāshunga. Yes, ishi. Mi kathum, iwuila zangda chang, MLA. I chi ngarai mahungda leilaga chi, i Tangkhulwui social media longshimli thangkha pākhui jidala. Kachikathā mi akhana ngalānao akhana ning sāzatlaga eina kapi. Khangatei apamliva nao 24 by 7 tara supply hi, it's taken for granted. Kha ithumwui Ukhrul hometown liva, ava, avu ngarābing, izar ngarābing, inao ngarābingna, ngathor pung kathum matili khuithuilaga, ramthingli, rakhongli tara vāshok kida hānga. Chi i chithang jengya chi pālaga kathāda ithumwui Tangkhul leader maleithu jila. Khiwuivang eina ithum ava ramli tara mangvai dang tara mamira kaji. Chithā chi chung chilaga ina Puducherry li ot vāsāda Tangkhulli kathāda ngachonmiura. Chieina chithākha phā i politics ungzang haosi kha da i phaning mungda leilaga i kato Martina eina Zimihor kara sāi. Next election li na zanglu da. Ina kaho maningmane. Aniwui aning saksak eina ili kahone. Okay. Chieina inala da iva lanla maleilāklaga kathāda election nganingpaira khala da ngahānkai. Da arui iwui cousin brother Zimihon hānge, amei kharar. Nana NEC secretary sālaga Ukhrulli sāmikahai hi not less than 200 crore wui ot sāmikahai de. Not less than 200 crore. 200 crore wui avaramli na ot sāmilaga aruina crore akha khani masingmane da election mazangleng kajila da hi challenge mi. Chieina cho ithumna khikha pheisā mashoklākalu. Shimkhur china ngarā kateo khaleibing hina ngachonlaga, ithum ngachonra shida ana ili request kasāi. Chieina ila rara chungchilaga, mong chi possibility na, ungyangse de September li unglaga NPF ticket ungpo chili ngalāngda mihaida. Ichithāda politics hi kazangna da ina ithumli hāngai. Okay. Ina sāngai kachungkha lei aruila. Kajiva iwui theikhuili, as an IAS officer, IAS officer hiva politician bingwui instrument de. Kachangkhatta leadership, vision, direction hiva minister bing, MLA bing miki jide. Chieina MLA minister bingna role la hakmeikharda ngayaopai. I chiwui asha, chiwui hope shitkasāng eina ungkazanglāka i election. Okay. Thākha ojā, arui nana machukda khalei, nana hāngda khalei chi, nana civil servant akha sāda leilaga or secretary akha sāda leilaga masākharar chi MLA hi ungsālaga sāmingai jilei. Thāda na arui MLA ungzang chieina reality li kathāda leisākhala? Sāmishapda leika, masāmishapda leika, kathākhala chiwui matangli lei, teokha hāngmilu ojā. Mai, hi u khanang otne, sometimes it's very disappointing. Ithumwui idea eina reality wui ngatei hānghaowe. Ina arui MLA akha sāda zingkum khani langhaire. Hili ina sāngailāk sālala, vāngailāk sālala, project kahak akhala makhuikārarmane. Project kateoteova, thāda routine project chini kha 50 lāngda sāmikahaine. Ukhrul 44 constituency li in the last 2 years. Okay. Sorok rano, arui khikha community hall kathā rano, chieina shongfa kathā, thāda 50 shift kāda leira, kateokha lāngda leira, ina sāmikahai. Kha ina sāmikhangai chiva infrastructure deficit hi i address sāngai jidala. Ukhrulwui biggest challenge hi hakmeikapta seishing sāda khalei hi infrastructure deficit ne. Athang ina nali hānghaire, Ukhrul town hi Manipur li third biggest town ne, rammeikap chi second oldest town ne. Hikathāwui hometown hili ojā Yangmaso Shaizawui constituency. Hikathā hili arui 21st century li tara mangkhavai makhalei. Chieina iva tara hi 24 by 7 mikhavai first address sāngai. Kala Ukhrul district headquarter wui shongfa maringphā hi, i hi khikha address sāra da hi khani hi i chungching sāne. Kala sāpaikha healthcare kathā education hili i chungching sāne. Kha aja rāshungda hi ot hi masāpaila pamda leiwo. Mai in the pipeline va khaleiva leida lei. Arui Ukhrul town hili, headquarter hili, tara kungkhavai, kongvu kongwui eina kungkhavai kaji hi, arui survey hi Manipur Water Resources Department, with the help of World Bank khuilaga, preliminary project report da submit sāhaine. Okay. It's as per the template of the Department of Economic Affairs. Hiva khikha external aided project sāhai kasāne. Chi Manipur government aruila panda lei for the last 2 years. Chieina Ukhrulwui sorok hi from day one, ina under NEC or NESID li khikha sāmikhavai kasāne. Kha after nearly 2 years, khikha Manipur government na, against the requirement of 162 crore, 20 crore mang recommend sāhaire. Under NESID, North East Special Infrastructure Development da jang. Chiliva khikha recommend sāhaire. Kha 20 crore mang mane. Kayākha sāshap sāni matheimane. Chithāda sorok eina water wui khikha chi project chithāda zatvāda lei. Kala khuilamhailāk eina under Central Agriculture University li Food Technology College da scheme ungda lei. Chi Ukhrulli sākhavai da ithumna polaga, kala CSOs bing polaga CM nava recommend sāmira. Food Technology College ang. Chi ungshunghai kajiva haklāk kahai project nei. Kala ina under National Health Mission li, Doctor Sapam Ranjan Minister wui khamayā khuilaga, Government of India li 100 bedded hospital, khi hospital sākhavai chokhaira. Okay. Just to strengthen the existing district hospital. Arui leida khalei district hospital va 100 bedded. Kha medical college leng sāksa jiakha 200 bed hi darkar sākida lei. Okay. It's a Prime Minister vision. Yes. China chi National Highway, National Health Mission li leida lei. Chithāda hi, china Ukhrulwui chotmeikap kaji hi National Highway 202 na. Yes. Chi atam kasāng kasānghaira contractor bingna. Achonthang Tangkhul Naga Longna thānlaga ithum inspection vāyangai. Chili chiwui contractor wui mibing chila zangai. Varaha Company, Rajasthan jang. Ashin yaru to mangāli hāngai. Zingkum May 2025 li makashoi kupmira da promise sāda lei. Okay. Kala National Highway 102A, Ukhrul to Tadubi la, in the next 2 years li kupkhavai sāra da National Highway Infrastructure Development Corporation Limited na jang. Chithāda promise sāhaida lei, NHIDCL na. Okay. Chili langmeida foreign wui einala, foreign direct investment da, FDI samphangkhavai ithumna project kathum mikhaira. Arui kharepali William Pettigrew Medical College and Research Institute da jang. Ukhrulli Medical College leikhavai. Chi mikhaira. Kakhaneli Ukhrul district hili school khamathā makhalei hina jang. Ithum IAS, IPS mashokrar hi. Chiwui vang eina national or international standard wui leishapkhavai infrastructure, kala facility katonga peida leikhavai, boarding hostel school la leikakhavai, chila project chi submit sāhaira. Arui lastly, Ukhrulli convention hall makhalei. Meeting sāngailala hall malei. China arui khikha gymnasium makhalei jang. Hithāi chungchilaga convention center akha leisila da chila project mikahai ni. Arui convention chila da project kathum mikahaira. Kala athumna mineral wuila mikalu da boda lei. Kha mineral wui chiva arui we are in the discussion stage. Ukhrulli khikha chromite tarā shoka. Manipur government na company kathumli license mikahai ni. Sihai, Lunghar, Sinja da. Kha athumna lo wachi masingkhalak thu. Khiwuivang khala jilaga mineral wui act hili royalty malei jida lei ji. Chithākha khi kannavaira ithumna mida jang. Chieina hi FDI samphangakha mineral exploration hila sāngasakngai jina. Okay. Khiwuivang mineral hiva ngalei azingli leiakha khipākhala makannala jang. Chieina chi exploit sāakha lam makhapāwuila kannahai sāphalungra, number one. Yes. Either he should be given adequate royalty jang. Upfront eina pheisā mikha mihaira. Maningakha they should be made stakeholder. Either 10%, 20% share milungra. Lam makhapā chili. Stakeholder sāngasakra. Number three li, it should be exploited scientifically jang, without pollution. Pollution maleikhavai sāra. Kala excavate sākahai apam chili thingrong linglaga jang. Chili khikha landscaping sālaga hotnara. Kala khamateli sāpaiakha primary processing unit chiva Ukhrul chili sāngasakphalungra. Chithākha Ukhrul yaron nanaobingli employment mipaula. Chi maningla raw material mang khuishokhaiakha athumwui vang khikha kannā maleila jang. Chieina number one li upfront royalty payment milungra. Number two li the land owner should be made stakeholder. Number three li scientifically it should be exploited. Number four li primary processing unit, if not up to finishing jang. Ukhrul chili sākaphalungra kaji hi. Chithāwui condition chi mihaikha, why not? We can still welcome FDI jang. Chi athumna interest khuida leihaowa. Chibing chi chithāda chungchida khalei. Okay, okay. Laga arui ojā matailāk eina shongfa va hi Ukhrul Imphal wui shongfa matailāk eina makup main maram reason hi khina khala? Hi kachangkhatta contractor wui kashoida. Oh. Ot hi Rajasthan company Varaha li 2020 June li mikahaina. Date of completion hi 2023 June na. Zingkum kathum kuphaira. Kuphaira. Chiwui thili one year extension miluiya. 2024 June. Chili kuphaira. Chieina arui ashili show cause notice hi mati phangāshida mikahaina. Oh. Chieina athumna NHIDCL ED na hānga. Show cause notice explanation call mati phangāshida mihaira. Now what is the next step? Athumwui work order chi terminate sāphalungra, cancel sāra. Chi maningakha upai maleimada ngahānkāda. Okay. So I cannot comment, ina athumli hānga. Our only demand is it should be completed. Whether you terminate or not terminate, that is not my concern, chang. You go as per the rule book. Chithāda ngasekda lei chi. In the meantime, ashina unglaga zingkum akhamang miluifalu. 11 months. May 2025 li kupra da promise sāda leiwo. 25. Kaja, hiwui khutlāk shi kaja kha, Varaha kajiwui company wui aming khuilaga, arui Meiteinaowui company na sāda khalei da ve. Ah. Maitram da. Maitram da. Lamshangwui company na. Oh, teolāk oh, hai oh. Maitram company. Okay. Ashina kasāna. Chieina Maitram la resources la maleimana. Machinery la maleimana. Experience la maleimana. Chi upai maleimada ashina mi 40 li subcontract mina. Meitei maku, Tangkhul maku, 40 contractors, subcontractor. Only 20, 31 kilometer. Yaingangpokpi to Finch Corner hi only 31 kilometer da. Yes. Hiwui sanction amount hi very liberal, I should say. 400 crore na. Oh. 400 crore chili sārok kasāwui mangla 250 crore. 150 crore na land compensation. Chieina land compensation na kachungkha mihaira. Arui 250 crore chi 31 kilometer na ngayar yangra. Chithākha teomeikapta 8 crore per kilometer da, 8 crore. Khivang muk par thu pheisā chi mida leili. Hi subcontractor bingna resources la malei, experience la malei, machinery malei. Kathāda ot sāpaiura. National Highway va apāng eina masāpaimana. It has to be all mechanized. Blacktop hi thing eina mahāngpaimana. Bitumen hi khikha hot mix plant da leira. Okay. Hot mix plant li cement tangkhai, situi tangkhai, arui bitumen tangkhai da sangki kajina. Aruiva National Highway bitumen man masāpaimana. Chieina arui hiva bituminous concrete da hoi, BC da sāki kajina. Chili cement zangra, situi li zangra. Okay. Laga arui khikha National Highway wui standard leida lei. Minimum it has to be double lane sāki kajida. Kala culvert pākha eina leiphalungra. Drainage. Culvert la aruiva prefab eina sāsāra. Apam chili rāsemki kaji maningmana. Ngalei akhur chuilaga thāda rāsangki kaji. Rāsek, mi sanghai hi teomeikapta shini chishat va kāda leida. Number one li Imphal to Ukhrul four lane via Lamlang Gate. Hiva iva sāpaikha kaphung makālākla tampak mang eina Talwai Junction kashung sāngai kajina. Talwai Junction eina Ukhrul hi 7 kilometer, 8 kilometer mang climb sāra. Kathāda sāra, hiva Thoubal River wui ngahui, yang, chiwui Thoubal River valley chieina zatra. Up to Yaingangpokpi va Meitei tampak eina zatra. Kala Mahadev kaphung chi makāla, arui Urangpat, Kordabi wui tampak eina sangshumlaga Mahadev kaphung azingchangli tunnel hutlaga chang. Thoubal Lake chila shung sāngai kajida lei chi. Thoubal Lake chila shokhaiakha Shanghai makāluimara, bypass sālaga Shikiphung kāura. Shikiphung eina Mungko Chepu bypass sālaga Lengangching kāura. Lengangching wui eina arui T M Kasom. Then T M Kasom wui eina New Haven makāluimara. Chiwui eina Thoubal kongwui tampak chieina rāra zatlaga iram Showa kong shokram, Machamram, Ramvawui tampak, Tuishawui tampak, chieina Lamlang Gate tampak, chieina arui Pharung chi bypass sālaga Singmei kong rā chi, chieina shanglaga arui Kasom kong chiwui Talwai Junction chieina Ukhrul. Oh. About 8, 7 kilometer ngarai. Yes, kāra. Yes, yes, yes. So, out of 80 kilometer li, about 70 kilometer va ashat mang eina zatki kajina. Thāda last kilometer shini chishat chimang kāmara. Chithākha chili four lane sākhavai kaji iwui chukum chi na. China, okay, phase one. Okay. Phase two liva Kasom kong chili tunnel akha sālaga Kasom kong china Rangatak, Rangatak wui eina Chingjaroi. Ashat mang eina kāki kajina. Imphal to Chingjaroi ashat mang eina kāra. Kaphung akha lam kāmara. Two tunnel. Chiwui, okay, thiliva Chingjaroi wui eina rā Theichami Nagaland chili tunnel kasāng akha sāakha Nagaland boundary a shokhaora. Chakapama River. Chakapama River chili kongraina ashat eina shanglaga arui Dimapur to Imphal hi four lane ungra dalei, chili ngasunghaora dalei chi. Chili, oh, connect sāhaora dalei. Okay, okay, okay. Japan kathā hili, sārok sā hi, 70 percent tunnel da. Kaphung kakā mang vāmana. Arui okthui apam kachida tunnel system zatsāra. Chithāi. Ithum Tangkhulli ta sākhavai kajine chi. Ina, arui khikha ishi Tangkhul CSOs bingna 18 October li CM hi misanghaine Ukhrulli, akha katamli. Chieina awui khamayā zanglaga, ithumna hi project semlaga, Govindas, Honorable Minister work team sanghaire. Ana ili thāda ngahānkā dalei. Apong khani sāpai. Ministry Road Transport Highway jang, MORTH li pokha pose, chi masāpaikha external aided project, Asian Development Bank kathāli pokhuida ana hāng dalei. Chi process sāmung dalei. Chieina tara mangkhavai chiva athang inala hānghaire. Kongva River wui chi jang. Chiva, chili external aided project sākhavai chithāda phaning dalei. Okay. Laga ojā bana, ajina MLA kada khalei hi, nana IAS officer sāda leilaga, pheisā lan kachungkha kazip sangsā haida, nawui shimkhur chinaongarā mi kachungkha haida, pheisāwui pangshap eina kakā ka, maningkha 44 AC constituency wui mibing hina nali leishida katom kakā ka, kathā khala chiwui experience hila khararchanna kateokha hāngmilu jo, ojā jo. Iwui election hiva, iva pheisā tarākha masingthukada jang. Mai ishi shimkhur chinaongarāna titeong chone. Kha mi khangateili compare sāakha iya pheisā spend masāmane. Kha ina khu kachida kashap eina tangda kachāng mati phang yaothui khavāli. Khuwui mibing, lui khavānaobing, avā avābing ithum ili thāda athumwui legacy expect sā chi. I was truly overwhelmed. Truly, truly overwhelmed. Athumwui legacy, athumwui ili thāda kangsakkhangai, athumwui ningai chingla i mirinli, iva lemon chi marunrarmare. Chieina athumwui legacy eina ili khangkānda i chithāda khui. Okay, okay, okay. Laga ojā, arui nana MLA zingkum khani tangkhai shikane, nawui term hithāda khi kasā khai ya. Ara hili voters bing jaorale village, village li leida khalei athumbingnala expectation akha leidala, na MLA sāthuida. Marakhali athumwui hi nana fulfill sākhami leira. Marakhali nana fulfill masākhamila leida leira. Na hi kathāda tackle sāda leikhala, nawui ningli kathāda shankhui, kathā khala hi matangli kahāngmilu jo. Chi iwui wukhanang meikap chi akhade, the biggest disappointment. Ina Tangkhulwui vang, Ukhrul district wui vang, khuwui kasakbing chi hiyākha ngachonngaida leili. Ina athumli hānge, ina election khanganing hiva, lui khavānaobingli, makathubingli protection mikhavai, defense sākhavai, i nathumwui chara mi mikhavai kakāne da ina hānghaire. Kha aja rāshungda Manipur government na ithumli khikhala facilitate masāmane. Khikhala mamimajipaiye. Except routine. Except routine jang. Chili lāngda ina sāmingai katonga chi, khikha akhala aruila fulfill masārange. Khiwui vang, hi aja ishi Tangkhul khanuithotna thuklāk chungching iye. Ithumna MLA kum phangā sāra, chili project akha khani pokhuida khi kannara, chili mungshung sāmalapai. Project khani akha china Tangkhul semkāpairala, khiwui vang, ithumwui destiny hi mi kateina singhaowa. Unless you control your destiny, ithum ningchāng chi kaphaning mungshunglākmare. Ina hiyākha sāngaida lei, kha ithumwui destiny mi kateina singtit haomo. Chieina ithumwui destiny ithumla tana singki kajide. Chi maningakha ithum hi reisang sāhaore. Arui ithum khongnaibingli ngachān yangser yangla, miyur saikora kaphungnao jiko, kachichāwui destiny kachāna singda lei. Nagaland ranu, Mizoram ranu, NEFA ranu, Khasi, Jaintia, Garo, Sikkimese, Lusei ranu jang. Chung ranu, teo ranu, ithum legitimate right, legitimate due chi athumwui pāngli ungzangai, athumwui society li shichinai. It percolate to the public jang. Kha arui ithumwui mirin hi, ithum mirin hi mili thāda kapo kachiham mang haikha reisang sāhaora. Ina khanuithotbing hi thonang chungsingi, ithum mi thāda vāshungsi khala kaji jang. Vāshungsi khala kaji. Okay. Ojā nana thāda hāngpaini kha mahāngpaina, arui nana mention sāhaola, ithumwui destiny hi mina singhaowa jida, singhaowa kajida lei yang. Chithākha ara khanuithot shokra da khalei ithumbingna, khanuithot mang machila, ithum Naga, Tangkhul Naga, ashangva kasāda ot kathāda sākha phārakhala. Nawui views thāda, nawui kaphaningai ni kahāngmilu jo. Ithumwui Manipur sorkar hi kahaka khangachei darkar sai. Iwui theikhui thākha before 90s, before 90s, spirit of accommodation ngaleite Manipur li. Atam akhali Reishang Ojā Suisana zingkum tharāda phangā MP kai, hi tampākwui vote tarākha zangli. Spirit of accommodation vai. Before 1972 li, arui kaphungnaoli first chini kha, Tuinemwui Ojā Solomon, ana finance minister sāsai, before statehood. Statehood samphang khalei da 1972 li, Ojā Yangmaso Shaizana finance minister sāde. Kala just after 2 years, 74 li ana CM sāi. Chiwui thili a 77 wui eina 79, chili a CM sālui kum kathum. Kha kula shilāngna maleithore, chiwui thili Ojā Reishangnala CM sāi. Chieina spirit of accommodation hi darkar sānake. Ithum yurchat ngatei ngateida pamlungsi jiakha jang. Chikathā spirit of accommodation leilakha eina tangda, ithum Manipur katonga reisangra, kala chingri kahai leira. Kha kula shilāk eina iwui theikhui thākha from 1990s. Spirit of accommodation chi, arui maleithore. Chi maleithore. Atam akhali Ojā Reishangna CM sālaga ali topple sāhaowa. Speaker Nipamacha na chang CM sāhaowa. Ojā Peter Chiphang, Manipurwui first IPS ni. One of the most articulate IPS officer with a, you know, outstanding track record. Ali DGP masāngasakmane. Ali supersede sāhaowa, junior na. Manipurnaowui ngachaili first Government of India wui secretary Ameising Luikham te. Ana chief secretary sāngailāk jine. Kha ali 3 years junior Nabakishore da ana supersede sāngasakhaowa. Chieina 2014 li Manipurwui senior most IAS ina sāsai. Kala iwui track record thāda khamathā mi maleimana, i langsom ningmana. Ilila iwui junior pāli supersede sāngasakhaowa. Chithākha, kathāda ithum sāyangpamsila. Spirit of accommodation maleilākthore. CM la masāngasangai. Chief Secretary la masāngasangai. DGP la masāngasangai. Qualify sāsālala, deserving sāla masāngasangai. Kathāda ithum kasāda pamchangsi khala kaji hi, ina nathumli chi question sāngaina. Thākha, Ojā, nawui way out nava hi kathāda sākha chāmrao, chi kateokha leila, hāngmipaikha hāngmilu. Manipur hi chingri ngasaksa jiakha, ithumwui neighbor wui good practices chi adopt sāra. For example, Meghalaya model chi adopt sāra ithum Manipurlila. Meghalayali, since 1972, Manipur ngaraichai, statehood samphang hi. Ashila community kathumna, just like Manipur. Khasi, Garo, Jaintia. Khasina matishida CM sāhaira, Garonala matishida CM sāi. Tangkhaili. Kala Jaintia hi teolāk kahai sub-tribe na, ashili Deputy Chief Minister mi thāda chang. Thāda. Chithāda, chikathāwui meaningful power sharing chi maleikha, arui chingri kahaiva sāhaora, ishi Manipurli. Kala arui mixed population hiliva tolerance leira de, tolerance. Akha eina akha katom khangarok chang, tolerance leira. Akhawui khikha community akhana chungmei haowa da jang. Athumwui kaphaning eina zatda chi chi sāakha chingri kahai maleimara. Chieina iva Meghalaya model chi sāakha Manipurlila chingri kahai leini kaji iwui shitkasang. Okay, okay, okay. Ako ojā ina nali last khanaowa question, khanaowa. Maningla last second question ko hina ina nali khi kasā kaji yao. Na hi NPF wui MLA akha sāda, NPF ya yaruina, ithum Naganaobingna, Tangkhulnaobingna yangkakā leiya, ithum yuwuili nganailāk eina ot sāngarumlaga support sālaga, thāda moral support khami, chi haora leiya, chiwui party na da akha thāda khui kaji, dala yaruibingna leiya. Chieina hili nana MLA akha sāda kathāda ngachonpaida lei, kathāda ot sāmida lei, kathākhala kajiwui matangli nana khamahāngmipaira do. NPF hiva kachangkhatta jang, it is not a mere political party. NPF is a people movement. Ina hāngchingda lei jang, khiwui vang political party saikorali ishi Naga society li nation building kaji NPF mangda, nation building. Kala NPF has a glorious history. Ithum hi we are proud heir. Shimluikana ithum hi. Langsong yilāk kahai shimluikana. Kathākhala jilaga NPF wui constitution hi very, very progressive and advanced. Kala founder member bing chi mirin peida khikha political khangatei, party khangatei defect masālākla mirin chi vātangda haophok eina tui katang eina tangda. Yes. Hikathā hi India li tarākha maleimana. Number one, NPF hi the second oldest regional party in the country jang. Registered with ECI in October 1963. The founder chairman was the first graduate of Nagas, Angami Kevichusa. A hina first graduate na, kala ana first IAS officer da, Nagawui jang. British atamli ava Aizawl li SDO sāsai. Ana haokaphok party na hi. Kala NPF wui founder member katonga political party khangateili defect masālākla athumwui, they live and die by the ideals. Starting with the Angami Kevichusa, Rano Shaiza, Madam Rano Shaiza, Aliba Imti, Tali Namu, Vizol, Vamuzo, Mero, Huska Sumi, athumbing hi NPF party kasang eina kathi eina tangda khangatei party li mavālāk jidala. Hikathā hi pangda maleimana. Kala ishi yur semkasā kaji hi political boundary kānvālaga jang. Naga khalei katonga, okathui apam katonga hi khokha sāda nation building sāsa kaji hi NPF wui shitkasangna. Ithumwui Nagawui nation building hiva kapai maningmana. Khiwui vang, Naga hiva teomeikapta ithumwui atui alaa hi hāngtharuk kāda leida. Atui alaa hāngtharuk kakā hi akha eina akha pamtāngaroka, kapai maningla yur kasem hi jang. Chieina yur semkakā, I still consider it still we are in evolution stage. Chili political party khangatei yangvāsāyangra, khipāna Naga nation building li katomda lei. Hi NPF manga. Yes. Chieina iva NPF hiva not just to grab the power, but to build a nation jang. Chieina sāpaiakha Naga yur kachivana naoshinao khararnao makhaila NPF member khuiser kaji phāmeira kaji iwui shitkasang. Okay. Ojā, arui nashi ithum Manipurli NPF MLA kāda khalei hi nashi matina ya? Phangā. Then, phangā. Oh, nashi phangā ya? Phangā, sorry. Phangā. Nashi phangā hina thāda, yurwui vang, aruihon Government of India lila bestock zatda leihaola, dock zatda leihaola. Thāda nathumna kākahaiwui thili nathumna initiative kateokha khuimilaga ithumwui dock leida khalei hi progress zatkhavai, hili ngasunkhavai da nathumna sākhami maleilāk haira khala? Arui rāshungdava ithumwui support va moral support jira, moral support. Ithumna pangna kahaina lobby zatkahai, diplomacy ngareokahai va tarākha maleimana. Kajiva we are still waiting the direction jang, ithumwui yurwui khararnaobingwui eina. Athumna sālu kaji ithumna sāra. Athumna sālu kajiva, athumna hotnada khalei hi yurwui vang hotnada khaleina da. Individual maningla jang. Yes. Chieina iwui interest, yurwui interest kha khisāda as a Naga mangachon ngi mala jang, ithum ngachonra. Ithum hi Prime Minister li samphangvai sāya, kha appointment samphangrangai, Home Minister li samphanghaira, da chilila ithum hāngpapamei. Sāpai kha Framework Agreement hi thakda kupsanglu jo da jang. The Framework Agreement hiva, it's a legacy of the present NDA government. And personally, it is the Prime Minister Narendra Modi wui legacy na, Ojā Abakar Muivah aniwui legacy na. Shisāda hi, it should be brought to logical conclusion jang. Kaji hi ithum maningkachāngna kaji express sāpapamei. Kajiva Nagawui agreement mati leira, mati chili, thāda arui Framework Agreement hina jang. Iwui theiwui thākha, it is a honorable agreement da khui. Kajiva hi khikha ithumwui Naga hi yur jat akhana da recognize sāda lei jang. Yes, yes. Chieina sovereignty hila India government Nagana share sāra da zangda lei. Hithāwui agreement hi iwui theiwui thākha maikhayā khangailāk kahai agreement da. Chieina hiva thakda kupsangngai phāmeira kaji hi ishi NPF MLA katongawui ningkachāngna. Okay. Thāda express sāhaina. Okay. Ojā, last question da hina. Ara hiwui thili mangānli ra. Last question pa hina, at any point of time, nana IAS officer wui eina politics li rākahai hi, MLA rāphunghai, at any point of time na regret kasā maleikhala? Ya, i politics li mazangsāsi jiakha phāra. I retirement chi khuihailaga khayākha lāk eina thāda pamsāsi jiakha phāmeira kaji, nawui ningli kaphaning marālākkhala hi pai hāngmilaga, hina kakup sāsa Ojā. No. I have no regrets. Okay. I regret maleimana. Ina tarākha masāmirarsāmalapai. Kha ina shitsangai, iwui sāmi kashap atam rāsāra da shitsangai. Kala ina khu khuli vālaga mili samkaphang, kachikathā makhararbing ina teokha ngachonmi kahai, kakazā kakhanangbingli ina teolāk sālapai da mikhavai sāi. Kakazā kakhanangbingli ina hospital li vāsamkhavai sāi. Shimli kathi kasār shimli vākhavai sāi. Chieina yaruina, shimkhur mibingna ili leikashi kachithei, chikathā chiva khangatei profession, occupation chikathā masamphangmara. Chieina tarākha masāmirarsālaga teo sāmi kashap chi i ringphālāka kala ina hakmeida sāmikapai atam rāsālapai iwui shitkasang. Chieina iva I have no regrets. I have no regrets. Okay. As ningshinaira Ojā, nana thāda nawui kathuk kawuklungwui eina jihaorali nana iniwui chānphei kasā hili ningtharlāk eina nawui ot sākapai, masākapai, kala politics li rāzanglaga nawui mirin, nawui kharewui mirin, katonga thāda ningtharlāk eina ringphālāk eina share sākhami vang kachangkhat ningshi ringphāi. Iniwui viewers bing kala aruihonwui khanuithotbing shokrāda khaleibing hinala tamkakhui shikakhui ngasālākra kala ngasāphalung, ngasālapai kaji chi thāda iva shitsangai. Chieina leikashi ngasotnaobing kala leikashi Tangkhulnaobing, Ojā hi aruirui 44 AC wui MLA na. Chieina arui ana ot sāda khaleili mavākapai mongshung leisālala, Ojāli awui office li thāda suggestion milaga, katom milaga, ana phungda khalei hi mangā vāmeikhavai, kala ithum Tangkhulnaobingwui vang kannākapai ngasākhavai, ithumna atam kachida ali katom misei kaji chi hānglaga, hi eina katang sāuka Ojā, ningshi. Jo, ringphā. Ningshinaira, Kokrongam. Ningshi. Ningshi.